Thank you for the rain. Thank you for the sunshine. Mic test, mic test. Okay, baga nakakuan kita yana, naka-Bluetooth microphone. Testingan naton, kadi naton an Bluetooth didi dapit ha aton nga helmet. Okay, it aton yana dara, adi hin tent ni Kosya. Ira kuno buwas camping. Singadto kita yana ha sawang para naton idul-ong. Sana maupay it audio, kay iton nga microphone ini, adi didi yana ha may helmet dapit sulod. Kay kumbaga, iga-ambient sound naton, maraganas. Maupod la ini kamo, amo la ini yana it aton baga may hatag nga baga kaliawan. Kanina nagsermon pala ito niya. Ambot ano hira yana nga mga kabataan. Waray ngani load, nagtitinawag, sige text, nakapanhuram hin cellphone. Pwede na ngani load. Anay, taglima ka adlaw, apenas la, budoy, mag-text ha imo. Anak, siring ko, pagkayana, tag-inaaral ha imo, ma-text ka, Daddy, adi na ka eskwelahan, mauli na ako, kasakay na ako, adi na ka balay. Ala, sugad la ba ito? Pero magbunyog ngani kami, cellphone la it dapot. Tapos makag-My Day pa ito. Kami nga mga kag-anak, iliw. I love you, nak. Kumusta? Bye. Nay. Ini na kita. Text, text, nak. Ang malay ko. Examen la gihap nira yana, budoy. Ang lagat, budoy, kay pastilan. Pero still, salamat la gihapon kita, no? Importante buhi. Waray sakit. Pwede pirmi panlawas. Oo. Sana maupay it audio, no? Kay iton nga microphone ini, adi didi yana ha akon may helmet dapit sulod. Kay kumbaga, iga-ambient sound naton, maraganas. Maupod la ini kamo, amo la ini yana it aton baga, aw, amo la ini it baga may hatag nga baga kaliawan. Testingan ta na, testingan ta daw la ini, diri kita maparong, ano, diri ta la paparongon. Ngadto ha eskwelahan nira Kosya. Iga-ano ta na la, ta time lapse. Hala, music kita, budoy. Loko, loko dun, baray dun. Sige la, sige la, anak. Kanina nagsermon pala ito niya. Oh, ambot ano hira yana. Ambot ano hira yana nga mga kabataan. Baga, waray ngani load, budoy, nagtitinawag ka. Sige text, nakapanhuram hin cellphone. Oo. Oo, Daddy, waray ko load. Okay daw, budoy. May-ada na ngani. May-ada na ngani load. Danay, taglima ka adlaw. Apenas la, budoy, mag-text ha imo para mangumusta hin, Daddy, kumusta ka dida? Okay ka la? Ay, nako. Kanina nagsermon ako. Anak, di ka pa ito niya na baga nakakakuan. Anak, kay kami nga mga kag-anak. Although, siring ko pa man ha iya, diri ako kuan nga amay, diri perpekto nga amay. Diri ako tultol. Diri ako tuhay. Diri ako sini masisiring nga ideal. Even as, ano, siring pa. Kay pastilan. No matter what, siring ko ha iya, kahit naman papaano, ano, nakakabiling kita hin pamaagi. Kay ano, para hiton imo pag-eskwela. Anak, siring ko, pagkayana, tag-inaaral ha imo. Iton ba nga, ma-text ka, Daddy, adi na ka kuan. Daddy, adi na ka eskwelahan. Daddy, mauli na ako. Daddy, nakasakay na ako. Daddy, adi na ka balay. Sugad la ba ito? Tapos matawag ka, magpapananggitan, tatawagan ko hiya, diri nabaton. Ma-text, ma-text sa diri gihap na-reply. Pero magbunyog ngani kami, cellphone la it dapot. Ay, totoo, kabataan yana, ano? Tapos makag-My Day pa ito. Paadaw. Ano ba ito, no? Iba man it ira yana, siring pa, henerasyon. Iba man iton ira pamaagi. Makakuruan gihapon, di ba? Iton matawag ka, di ka babatunon, ma-text ka, diri ka babatunon. Kay siring ko kanina kan kuya, nga amo la iton tak inaaro ha imo nga pagkabuwelta ba? Kami nailiw. Kami nga mga kag-anak, nailiw. Anak, siring ko, bahala kon makatapos ka it im pag-eskwela, bisan hingalimtan mo na ako. Bisan paraon mo na ha imo bokabularyo. Pero samtang nga baga aada ka pa ha pudar, aada ka pa hiton baga sinisiring nga pagkuan hiton kanan kag-anak, responsibilidad la gihap it namon. Pero kon makatapos ka na, ito dida kay siring ko ha iya, anak, bisan, o, nga anak, waray ka obligasyon ha akon. Diri ka ha akon magbabantay, kabaraka. Ngan diri ka malungon, kabaraka. Baga, siyempre, ngatanan man kita hiton, ngatanan man hiton, ano, tikadto nga sitwasyon. Kaasawa, kakaada kalugaringon pamilya. Anak, waray, diri, waray nimo iton ha akon makukuan nga, anak, buligi daw ako. Anak, inin kinahanglan pakatrabaho nimo, bubuligan mo ako liwat, ha? Diri, waray hiton, waray sugad hiton nga himangrawon kay imo na iton life insurance company. Diri ta ikaw gin-oobliga nga baga magmamangno, mabuligan, susuportahan liwat ako, no, no, no. Iba it akon, iba it akon kuan, siring pa, panuyo. Dako la nga bulig, akon, dako nga blessing it magkaada ka hin anak, di ba? Di ba, nagkakaada hin pira ka tuig nga relasyon. Oo, nahimo nira intalon nga baga anak-anakan, nagmamangno hin tiyo. Kay ano, blessing iton pagkaada hin kuan hin anak. Kaduha, waray iton nira sala dinhi ha kalibutan nga natawo. An mga tawo la iton an naghimo, an mga iresponsable nga intalon, maaram na nga may asawa, mapa-come here pa. Kasagaran talaga it babaye, ano, pero ano la, ano. Aton baga nakikita, an mga nakikit-an in dala ha kuan. Maaram na nga may relasyon. Maaram na nga may asawa. Nagpapakita na hin motibo iton lalaki nga interes. Ig-entertain. Now, that's the time na, ano nga, it babaye liwat, magtikang ngani liwat pag-entertain. Diri na iton sayop hiton lalaki kay tubong na, ano. Oo. Anyway, natuod la kita Ginoo, natuod la kita iton mga kagarahaw, natuod la kita Espiritu Santo, ngan iton Amay. Ngan an manunubos, intalon, bisan la kita baga makasasala pa sa ilang adlaw-adlaw, tunyo, pipinakasala, pipinakabuhat hin diri maupay. Mag-aro la pirmi kita tunyon pasaylo. Maluya kita. But everything happens for a reason. Diri kita nasabot, malay mo, pagmata nim niyan, pagmata nim buwas, may-ada ka na 100 million. Hini man it mga kagay. Ah, ayaw la. Diri la kita nasabot, ano? Kanina, amo na it himangraon nira, nila na ni Rowena, yung ano muna, buntang na mamahira. Diri la kita nasabot it swerte. Diri man ako maswerte, pinagpapala lang. O, hala, music na, okay na to. Okay, okay, okay. San K Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Kinuan na. Murahuraw. Okay, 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 okay. Nakagsurosilpi kita. Kinita kita na ladawan niyo. Pagka mamis-hamis man, Budoy. Ito, ininuranan na liwat kita, Budoy. Pamati ko, ano daw. Diri pa kaya inin. Pag-jacket kita. Ay, daw ka man jacket. Oo, hirantan kita hini. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear, he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. San K Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, San K stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. San K Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, San K Tonio. San K Tonio. A friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. San K Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still. I love you, nak. Kumusta? Nag-inuran. Amo na dilatar ako. Ano eh? San K Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows. Dala, sugaron ka lanay, ha? O, dinhi lanay kay baga mapinalit kami han kuan na niya bugto. Madulong kami anay ngadto. Oh, again, this is being your friend from another star. Siyempre, ako magpapabilin lagi hap nga iyo ubos, diri ubos, iyo sangkay nga mayukbo. Ako hi Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup, oo, adi ko siya upod nat. Adi mang back ride. Hala, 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 hala. Okay, okay. Hinatada man. Bye-bye. Na, bye-bye. Bye, Nay. Ini, ha, dida. Text, text, sigad na. Amo man la ito. Amo lagi na araw yun. Bye. Text, text la na. Amo man la ito ta kinaaraw. Simple lang. Communication. Okay. Okay, bye-bye. Love you, nak. Hinay dida, ha. Hindi, hindi naman tigkan hinuna. Pagkukuha ko yung pagdudulog. Hindi na pagpagandaan.